Malam, wer anyen tye opoto oko i dye city. Wer anyen tye opoto oko i kin paco, a jo te kobo wer won nyaci. Pol a jo te kobo kop i wer ni, "Imat dok odonyo i style akec ba." Wer ame awero ame kwako kop i kom won nyaci, kop i kom kwero won nyaci. Wer-ono en nono, iŋeo wer, yin iwero alubere kede gin ame tye atimere. Ok. Pe iwero ata. Ok. Awero wer me tekwaro me Laŋo, ni kwanyo ka ŋat ame tottere obedo aloka, en aye mio pe niaŋ i yite, nyo romo kobo ni awero i leb arac, nyo niŋniŋ. Ento kom ka Laŋo acil, nwoŋo niaŋ aber. Nwoŋo niaŋ. Tutwal. Koŋ imiwa wer a jo te kobo. Koŋ itum ka titidi. Jo awo kwero won nyaciwa. Won nyaci me Laŋo, jo awo kwero won deo, koko ŋat olut cune buru. Wer eno obedo wer rudi. Ci neno, wer rudi. Wer rudi. Arik adak ka jo amyelo, jo ŋud aŋuda iye. Wer eno obedo wer rudi. Ci neno, wer rudi. Wer rudi. Arik adak ka jo amyelo, jo ŋud aŋuda iye. Jo awo kwero won nyaciwa. Kwero won nyaci, jo awo kwero won deo, koko ŋat olut cune buru. Jo a wo kwero do pune, won nyaci me Laŋo, jo a wo kwero won nyaciwa, ko ŋat olut cune buru. Aŋot bed pe ba, da bed pe do. Jo a wo kwero won nyaciwa. Kwero won nyaci, jo a wo kwero won de oko, ko ŋat olut cune buru. Jo a wo kwero do pune, won nyaci me Laŋo, jo a wo kwero won nyaciwa, ko ŋat olut cune buru. Aŋot bed pe ba, da bed pe do. An, iŋeo tekwaro me Laŋo? Ka kwera tye, rom aroma kede tekwaro me dini, ame ka iwot wunu i lego me rikec, ka jo ayiko lego me rikec, pe oye yiwu ŋo? Kop aŋot bed ape. Aha, bed i Baibul kobo ni pe itwon wot i komi, ento nwoŋo myero itwon oko. Kobo ni pi kare man onok. Aha. So me yiko wunu ayika. Tio daŋ ka i tekwaro. Tio daŋ i tekwaro. Aha. So i tekwaro ka kwera tye adit aman, kop aŋot bed ape. Jo akobbi lebbono tye abit atek ateka no. Mono nwoŋo Laŋo orubere. Awoki winyo akobo ni nwoŋo tottere obedo aloka. Aloka. Aloka te kobbe ni, okwanyo doŋ i yoŋe ka Roma, nwoŋo igik kam dini kano. Aha, jo nwoŋo doŋ, mono yin nwoŋo ibedo aloka? Ok. Wan oniaŋ i Icaya ni yin ibedo atic Obaŋa. Yes. Daŋ anaka con yin ibedo wero wer me pako Obaŋa, itelo jo i yore me dini. Daŋ aman i caa-ni oniaŋ ni yin itye tic Obaŋa. Yes. Alubere kede tic Obaŋa, alubere kede kwat me kanica, kede acalo Laŋo. I yore me tekwaro, tye kit otoka ame onyuto okelo ginnoro apat ka ce rwatte i akina coo kede mon orwatte. Winyo akobbi, nwoŋo yin ibalo kwer oko, pien kwer nwoŋo obedo kwer adit, nwoŋo imiyo ciran i kwer. Eka kadi naka i lego, nwoŋo yin ibalo lego oko, naka Obaŋa yin pe iwoto i nyime me icol. Man romo nwoŋo yin itye olilo kwer alila. Neno? Lilo kwer alila. Ililo kwer. Mio kwer pe wot aber. Kop aŋot bed pe. Yin nwoŋo iketi wek adwoki, wek an adwoki i kanica pien iromo ŋeyo ni apoto ba, an pe apoto ba. Nyo yin aye itye tamo nyo kare ka imaro poto? Ka ŋattoro tye atamo ni an apoto, nwoŋo an akobo oko ni tottere obedo aloka. Ok. Nwoŋo totte obedo, wek doŋ akob ni totte obedo arok. En pape en obedo Laŋo. Ok. Pe te niaŋ ni nwoŋo an atye akobo leb Laŋo. Ok. Iniaŋ aber? Iniaŋ oko. So, ka doŋ yika tye kit wunu, rom aroma kit aporo oko ni rom aroma kit ame nwoŋo Obaŋa mito jo wot i nyime ŋo? A jo ocil. Pien bala man daŋ obedo atela ame Obaŋa en oyero. Itye neno mom? Omiyo pwoc bot Obaŋa. Itye neno? Bala en wer a an awer-ri obedo wer a rik ka jo acon wero. Jowa acon, acon, acon. Gin anyen iye en obedo ka nyiŋ Muze. Won nyaci won deo me Laŋo. Ka kwera tye. Doŋ ka itye kede yuba moro i nyimi, daŋ doŋ yin myero koŋ i... Kop aŋot bed pe. Malam. Oh. Pati aŋe. Ka kweri bino tum oko, weri pwod bino medde kok i ya do. Owek weri koŋ gik kakano. Weri nu myero medde kok. Daŋ pe myero giki. Myero medde wot kede. Wero eno kakano keken. Yawo kwero do kone. Won nyaci me Laŋo. Yawo kwero won nyaci wa. Ko ŋat oluto ni buru. Mm. Jo awo kwero won nyaci wa. Won nyaci me Laŋo jo awo kwero won de koko ŋat olut cune buru. Jo awo kwero won nyaci wa. Kwero won nyaci, jo awo kwero won de koko ŋat olut cune buru. Jo awo kwero do kune, won nyaci me Laŋo, jo awo kwero won nyaci wa. Ko ŋat olut cune buru. Aŋot bed pe ba, da bed pe do. Yes, koŋ kwed nywalli ni aber. Ŋo omio itye kwero lebi? Obaŋa miŋ ŋo me miyi yin bedo Laŋo? Te miyi lebbono, eka yin ite cako cayo ni lebi, lebbono rac. Winyo pe mit. Winyo pe mit. Otino pe myero winy. Nu wi tio, wi konyi. Tutu malo kuca jo lwoŋo ŋe ot i ŋo? Ŋuny ot. Ŋuny ot. Kara doŋ nwan ayeto, nwan atimo ŋo ka kwene? Nyo timo ŋo aŋa? Nyo timo ŋo aŋa? Kono onwoŋo awer i leb munu doŋ, en onwoŋo akobo ni, imat-onu myero wer wer kede leb Laŋo, aha, ento dok oya oketiwa ŋo? Oketo leb munu ka iye. Aman de icelo leb Laŋo. Acelo leb Laŋo. Dok ka akobbi, wer-ru bibit abita, ki kec akeca, wer-ru rac, dako nwoŋo atic Obaŋa. An pe aromo weko tekwarona. Anywalla ame abedo Laŋo daŋ, doŋ pwod abibedo Laŋo daŋ pi naka kede naka. So tekwaro tye ame obedo yin? Tekwaro tye ame obedo wan. Aha. Daŋ pe ŋat olok tekwaro mere. Yes. Onyo kop me agikki tye? Kop aŋo ame itamo? Kop me agikki tye ka ni, wan Laŋo pe obed jo ame miye, bed kom ŋa a yin ibedo. Bed ŋa a yin ibedo, pe ka iwot oko i ŋe ka Roma tuŋ ca ite ya, ka ineno Laŋo wadiwu, ite ya ite ero loko leb anam. Tik iwinyo Laŋo wadiwu moro tye aloko leb Laŋo, loko oko. An abedo wot Kampala, inwoŋo dano tye aloko leb anam kiti, ijee teŋe kan anonok, inwoŋo dok tye akobo leb Laŋo. Kono cim kok kare jo ogo cim i paco kan. I jo ogo cim i paco kan. Bed ŋa a yin ibedo. Kakan ame kene ame itye. Kakan ame itye iye, nyut ŋa a yin ibedo. Edo, itye neno. An oneno, mini, pol a jora tye apenyo ni video me weri, tye ya video pe. Adonyo pat. Adonyo. Gin ageŋo donyo pe. Aŋot bed beba, ya bed beba, leb bidek odoko ŋat ocwecwere jogi ma.